Sakuna baha istorika pain nina tanira laki kaikri taim, uplika ba siknis takan taim mama papa ba haspital ra brih waras kan. Yawan nani Miskitu ba yang nu sna pain, samtaim inma nani wahayara, yawan nani wan kasak kan lukanka laka nani brisa. Baha wal siknis ailal rakisa ba kunin apia, rait, yawan Miskitu baha pain respect munisa, sam daktar baku baha nani dukia ba kulkanka yabisa. Sakuna naha siknis kaisa wan sa ba muihki laikra nani, inma wahaya nani wal man nani help takma apia. Blestu sa daktar plikaia. Sakuna mai wi katna ba naha wahmika kum, wan tiarika kum lus tiwan ba, sip kan swaki sakaia nahki natkara. Kan witin nani daktar plikras kan nara, witin nani lukan rih alkan kan, kan uba li buswan, wala ba uba lapta man mihta wal rih alkisa. Kan yawan nani Miskitu ba wan almuka nani ba kau ba bibi nani siknis takuya taim, ai bibikam uba rih alki ba baha lapta uba man o uba li buswan. Bara naha wan tiarika kum, wan wahmika kum lus tiwan ba, witin nani ba li buswan nani bri kan, li buswanka kapu titan kum wina dinar kat kum ba li buswan kan, wala bol de kum lapta man kan. Bara witin nani siknis takan ba papa mama ba luki kan baha taka mihta, sakuna ai tanka briras kan baha ba dengue alkan ba. Nanara mai wihna dengue ba dia dukiara. Tihura aisamna apia, puran puran aisaihna kan wan almuka nani tanka bribia dukiara. Rih ailal wan alki ba tilara satka kum ba dengue mihta wan alkisa. Dengue ba virus kum sa, yula sirpi kum bara sa, wan nakra ni sip kaikras yula kum virus makisa. Naha viruska ba tairi nani pas witin nani Ispail bila kat infectar takisa. O sea, tairi nani pas sikniska ba witin nani brisa. Tairi ul apia, tairi satka kumi bara sa naha sikniska wal witin ai winara takaskisa. Tairka ba Ispail bilara sin apia, bila wala kumra Aedes aegypti wisa. Naha tairka na nahki infectar takisa, witin viruska wal infectar takuya, ai winara brisa. Bara witin taukisa viruska wal ai winara. Kuna upla kumra sambia taim witin viruska ba uplikara lukaia dukiara, uplika ba baku natkara witin dengue alkaisa. Naha tairka ba wan watla bila nanira sip sa bara kaia, tairi wala nani ailal ba tilara witin sin bara kaia sip sa. Kan witin ba li nani takaskan pan nanira, li alki takaski bara nani, li klin nani bara witin nani apisa. Bara kaikram, baku natkara tairi ailal takisa sika, tairi ailal wan sami ba tilara ul witin yawan ra baha sikniska wankras, tairi satka kumi nina makatna ba Aedes aegypti baha baman yawan ra naha sikniska wankaia sip sa. Bara wamtla bilara kau bahara aisi dimwaras ra, pain kabia latkamra tairi apbia apia dukiara, ai luhpia nani sahwbia apia dukiara klin munaia. Li pasta nani uba brihma kaka blestu sa kaia, li takaskan pan nani bara sa kaka sip sma baha panka nani ba makupaia, laya ba laikaia. Bara baku natkara naha tairka wan watla bilara uba ailal apia kabia. Nanara mai aisaihna. Naha tairka na uplara samuya taim sika trabilka ba sikniska wan lukisa. Naiwa mai sambia kaka yauhka rih mai alkras, yauhwanka rih mai alkras, sip sa 3 days katra rih mai alkaia, o 4 days, 5 days, 6 days, 7 days, hasta 14 days katra sip sa rihka ba.